Wow, ramainya di Buhavan Square. Apa kabar semua? Penuh oh, dari atas sampai ke bawah, dari bawah sampai di bawah-bawah sini. Mantap. Kasih tepukan untuk diri sendiri. Begitu sporting orang-orang Sabah, terutamanya sekali orang-orang daripada Penampang. Yang tadi, sebentar tadi, si Fanzi sudah nyanyikan dua lagu. Itu baru gear satu. Ini mau gear dua. Bolehkah saya minta bantuan suara kamu semua? Boleh kan? Boleh kan? Ah, yang di depan ni dia bilang boleh. Yang pakai tudung-tudung merah dia bilang boleh. Awas. Awas kalau saya tarik tidak menari ya. Okey. Untuk lagu pertama ini, lagu pertama, darah muda dulu ya. Sebab saya nampak di sini banyak darah muda. Orang bilang biarpun kita punya umur sudah meningkat, yang penting di dalaman sentiasa 17 tahun. Betulkah? Di dalam hati mesti sentiasa 17 tahun. Jadi saya tujukan lagu ini kepada anda semua, darah-darah muda yang sanggup datang di Buhavan Square untuk support kita punya konsert pada malam ini. Beri tepukan untuk diri sendiri. Mantap. Alright. Jadi terimalah. Siapa yang mau menari, kita open kita punya dance floor ya. Di sini, di bawah pun kita buka, di tengah pun kita buka. Kalau paling berani, di tengah-tengah pun kita buka untuk join saya. Alright. Terimalah, darah muda. Yang tahu lagu ini kita nyanyi sama-sama. Kuat suaranya. Hatiku rindu lagi kuat kepada tertawan sejak kita bertemu. You ready? Aku sangka kan bahagia hingga berbalas mesra, tapi kau tak buat lupa. Jadi yang tidak angkat tangan itu berapa umur, Aunty, di sini? Berapa umur kau? Saya 57. 57. Aunty, kau dengar, ah? Biar tua di umur, yang penting di bawah 17 tahun. Betul, Aunty? Mantap. Dia bilang, Aunty. Okey, Aunty, ya. Main-main saja, Aunty. Oomis do ginawo. Nah. Itu baru gear dua. Ini sekarang nih yang lagu kedua, gear dua setengah. Alright. Tadi si Fanzi sudah menyampaikan sebuah lagu medley. Jadi saya pun mau menyampaikan sebuah lagu medley nih. Tapi dalam bahasa Murut. Ada orang Murut di sini? Baju biru di sana, orang Murut ada? Di sana baju merah, ada yang di atas, orang-orang Murut? Angkat saja tangan. Orang Murut kah? Orang Dusun kah? Kadazan kah? Orang bilang Bajau kah? Yang penting kita-kita saja bah ini, betul kan? Saya naik di atas dulu. Tapi saya harap-harap untuk lagu yang kedua ini, ada bantuan tarian dan nyanyian, terutama yang di siring di sini, ya. Pandai-pandai kamu keluar, ah. Okey. Jadi terimalah lagu medley. Kala-kala orang muda, ada yang bilang. Dan juga, nah, kamu dengar lah. Yang tahu lagu ni, kita nyanyi sama-sama. Okey. Hit the music.